Hello family members, apni khan sob bhal hi ase koina biswas ase. Aro aji to yate moi kila topic ani ase koile, moi khan Yimkhiung aro Chang etu majot te ekta kobole mon ase. Ketia bhabi sabo, Yimkhiung and Chang, we are brother in Christ. Moi khan tu sob manu eki ase, kintu Isor para hi banaise to. We all are created by God. We all are image of God. Isor para hi banaise moi khan laga life to. To moi khan tu kile ekjon ekjon ke jhagara kuri kena hodai thakibo na? Ahibi na, moi khan eki logo peace unity tu, moi khan tribe majot te bi moi khan jhagara enika ketia sal ahibo, enika hi jhagara continuously enika jhagara kuri jale ketia bi moi khan majot te bhal na hobo de. Etu para Yimkhiung hobi, Chang hobi, moi khan tu brotherhood ase. To kile moi khan jhagara kuri thakibo? Aro yate moi kobole mon thaka to, moi khan ketia sai sabo, Isor para to morom aro peace unity shanti hi lagi re. Moi khan ketia Bible te sabo, Gospel of John chapter 13 verse 34 te koa to, "Love one another as I have loved you," koi kena ase to. Ekjon ekjon ke morom kura baji kuribi, kintu tai morom kura nishina, na, Isor para morom kura nishina koi kena ase. To moi khan to between Chang and Yimkhiung, moi khan ketia bhabi sabo, we all are brother and sister in Christ. Moi khan to eki ase, one spirit, one faith, one God we believe. Moi khan Isor ekta na, aro faith ekta. Moi khan biswas kuri to. To apni hoile bi, moi hoile bi, eki hi ase to. To ketia moi khan bhabi sabo na. Moi khan Yimkhiung aro Chang to ketia enika conflicts olabo, moi khan to Tuensang hi focus kuri to. Sabi yate ketia jhamla olabo, Tuensang hi first jhamla to olai jai ase to. Tu yate kobole mon jabo, Yimkhiung khan nathaka bi, Chang bi, business hoile bi down hoi jabo nohoi. Yate kobole mon thaka to, moi khan Chang manu khan bi, Tuensang te dukan kuri kena boha manu khan bi, Yimkhiung khan thaka bi benefit pai nohoi. Tai khan para, Yimkhiung para poisa thaka tu sob etu ki ki kini kena kha, etu bi apni khan ke help kura nishina ase to. Aro moi khan Yimkhiung manu khan bi Tuensang te bi buri ase to. Tu enika bacha khan education pai lua tu Chang manu khan para modot kura ase nohoi. Aro directly, indirectly na, moi khan Yimkhiung manu bi apni khan business te uthai di ase nohoi. Kini kena khai ase to. Sabi, both tu same. Moi khan ekta hoile bi, ekta side hoile bi, ekta side hoile bi, moi khan ekjon ekjon ke uthai ase to, help kuri ase to. Tu kile moi khan jhagara kuri bohibo? Moi khan tu jhagara kuribo na, alag tu jhagara kuribo, hoile bi dukhia manu tu obor dukh hoi jabo to. Moi khan tu fight kuribo, hoile bi nathaka manu khan tu bhok para mori jabo to. Etu ahibi na, ekjon ekjon ke understand kuri kena, moi khan Yimkhiung aro Chang to, moi khan peace unity thaki kena, moi khan ekta rasta te khara kuri kena, moi khan jabo lage. Hodai enika sal sal jhagara kurile na, ketia bi bhal na olabo. Aro moi khan jhagara kuribo kobo, aro larai start kuribo, banduk start kuribo, aro manu ke mara start kuribo. Manu khan, apni khan, ini past life te, Yimkhiung hobi, Chang hobi, moi khan jhagara kura time te mori kena thakibo to. Tu etu time te manu khan Yimkhiung laga side bi manu mora to, aro Chang manu side bi manu mora to. Ki jane, Nagaland laga CM ulabole laga manu khan bi mori kena thakibo de. Etu ahibi, past life te ki par hoise, etu hi kuribi. Etia to moi khan to na, advanced technology world te moi khan khara kuri kena ase nohoi. Ahibi na, moi khan sob bujia manu hi ase to. Ekjon ekjon ke mila mili kuri kena, understand kuri kena, moi khan kotha te hoile bi, practically hoile bi, moi khan eki logo khara kuri kena jai le na. Chang side bi, Yimkhiung side bi hoile bi, moi khan develop bi ahibo, aro bhal Eastern nimite moi khan tu khara kuribo to na. Yimkhiung aro Chang, ekjon ekjon ke mila mili kuri kena moi khan Nagaland, moi khan Eastern nimite bhal kam kuri jabo lage de. Hoile bi enika hi jhagara kuri thakile na, ketia bi problem bi solve na hobo. Aro ketia bi age te khara nakuribo de, ketia bi age te najabo de. Etu para moi khan kiman peace, unity, love thakibo, iman moi khan laga na jat bi manu nishina pongchi jabo de, advance te jabole ase de. Etu para larai stop kuribi, jhagara kurai stop kuribi, aro morom ekjon ekjon para dikha baji kuri kena moi khan Eastern nimite bi bhal kam kuribo lage to. Hoile bi moi khan ekjon ekjon para kuribo, jhagara kuribo, mara baji kuribo, etu useless ase etu khan to. Manu bi muribo to. Apni laga jan, moi laga jan ja to loss nohoi. Hoile bi apni thaka time te para Isor laga kam bi kuribi, aro moi khan laga state laga kam bi kuribi na, peace para, shanti para thaki kena. Hoile bi ekjon ekjon mura baji kuribo, mara baji kuribo, etu ki kam ase? Etu para ahibi, Chang and Yimkhiung, moi yate kobole mon thaka to, eki logo ekjon ekjon ke buji kena, understanding thaki kena, moi khan Nagaland nimite hoile bi, Eastern nimite hoile bi, nijor laga ghor te hoile bi, ekjon ekjon understand kuri kena, mila mili kuri kena, moi khan eki logo khara kuri kena bhal kam to kuri jabo de. Etu para sob manu prayer te modot kuribi, sob manu bhabibi, moi khan Yimkhiung aro Chang to, we are brother in Christ na. Ase etu para moi khan bhal kam to bisari jabo de koi kena apni khan logo etu kotha para janai di ase. Thank you so much everyone.